ضلع کیچ کی تحصیل تم کے رہائشی لاپتہ استاد واحد کمبر بلوچ کی عدم بازیابی اور عدالت میں پیش نہ کرنے کے خلاف عطا شاد ڈگری کالج سے شہید فدا احمد چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی اور مرکزی چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاجی ریلی میں بڑی تعداد میں خواتین سمیت وکلا برادری، سماجی کارکن اور اسٹوڈنٹس نے شرکت کی۔ احتجاجی مظاہرے کے شرکا نے واحد کمبر بلوچ کی بازیابی کا مطالبہ کیا۔ شرکا سے ایچ آر سی پی مکران کے کوآرڈینیٹر پروفیسر غنی پرواز، مکران بار ایسوسی ایشن کے صدر مہراب خان گچکی، کیچ بار ایسوسی ایشن کے صدر عبدالمجید شاہ ایڈووکیٹ اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ واحد کمبر بلوچ بلوچستان کے سیاسی کارکن ہیں۔ ان کو 19 جولائی 2024 کو ایران کے شہر سے حراست میں لیا گیا۔ آج 19 دسمبر کو انہیں 5 ماہ مکمل ہو گئے ہیں، لیکن ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ لاپتہ واحد کمبر کی بیٹی شاری بلوچ ایڈووکیٹ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ من غیر سیاسی مردمی آں، من شاری بلوچ یک وکیلی آں، عام وکیلی آں، بلکہ دیمترا ہمے روڈ، ہمے راہچار منی سیاسی تربیت ء کناں۔ و منا دیما من وتی کماش واسطہ ہرچ وڑیں کار کناں، چیا کہ آئی ء عمر اتکا 75 سال ایں، آ کماشیں، پیریں، آ بیماریں، آ بایدیں آ کوٹا آرگ بہ بی۔ ای وڑا 5 ماہ یکے گار بکن، آیا زندانانی تہا بکن، او قوم کہ ہستی آ وابیں۔ آ وتی کماش پدا نہ جاں کہ منی کماش کجائیں، منی کماش آیا زندگیں، منی کماش کجام ریاست، کجام زندانانی تہا بندوکیں۔ زندگیں قوم وتی راشوناں بہ بے حال نہ کناں۔ و منا امید ایں کہ بلوچ قوم واحد کمبرا بہ بے حال نہ کن۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں ان کی زندگی کے حوالے سے تشویش ہے، انہیں فیئر ٹرائل کورٹ کا آئینی حق ہے۔ کمبر واحد کو عدالت میں پیش نہ کرنا آئین پاکستان کی خلاف ورزی ہے۔ وش نیوز، کیچ، بلوچستان۔